A tapu, alikiman anga lukuman fu Wilutu Media. Tide a ini a nyunsu fu: ai go, a nai go, a nai go. Saide meke a nai go? Queensha, 2 yali di u e si na a foto ya, lasi libi tapu wan ongooku fasi na a dei fu 6 dei fu tiimun fu bakayali na Cayenne. Kande i yee, efu kande i si taki wan sani be pasa na Kourou, pe wan kiapa be fon wan pikin. A pikin de na be Queensha. Tide na a dei fu dei, Queensha á de a wi mindii ya moo. A famii fu Queensha meke contact anga Wilutu Media fu kon taki anga wi, anga fu kondee mu yee san pasa a ini sowan toli meke Queensha, 2 yali, kon lasi libi sowan ongooku fasi. Ma fosi u gwe moo faawe, wan pikin sani u abi fu taigi wi ete. Queensha abi 2 yali. A ini a live, a mma fu Queensha e taigi wi taki na 4 yali di a anga a man de be de kaba. Queensha abi 2 yali, 4 yali fu a ppa, dati wani taki wan sani nai go. Ma u á be fende a kansi fu akisi en fa a kan taki sowan sani, 4 yali anga 2 yali, bika Queensha na a man de be meke Queensha. Ma a mma piki wi bakaten di a go leisi den comment san den sama taki, taki wan sani nai go a ini a toli di pasa de. Taki a anga a man de be kon paati. Ne a go meke Queensha anga wan taa man. Wi o go aliki a mma, ma wi ná o fende ala a toli aliki so bun, bika a o langa pasa. Den sama di wani go aliki a toli go moo faawe, yu e go na Facebook fu Wilutu Media, na yu go luku ala a live fu fusutan san pasa a ini a toli fu Queensha. Na we fika wi fu useefi go aliki san a mma taki, anga fu moo fusutan san pasa a ini sowan toli. Kon go aliki a mma. We, tide mi kon sidon ya so, ma a ná switi ai switi gi mi taki mi kon sidon tide e taki na journal enke fu sama mu si taki boi, a mi e si den di a pasa a tei fi en, a á bun gi mi seefi seefi fa mi kon sidon e taki ya. Ma fa a sani waka ya so, a mi na a mma fu a pikin. Da efu mi pikin, den nyan mi pikin hii hii so, da mi á taki wan mofu, da a á soi moi. Omdat mi enke a mma fu a pikin, fa a be de taki mi komoto a osu, mi anga a boi á bel moo fu te enke fa i si a sani ya pasa ya, da a koti wan fasi. Ma mi anga a boi e bel, okei. Kon taki, san e taigi yu, a boi, a anga en be e libi? A wan sama, mi anga en be e libi, mi anga en meke tu pikin. Okei. A sonde bakadina, ne mi fende wantu wooko a Soolan ya, mi kon yeepi sama anga pampila sani. Den wan di sabi taki mi e wooko anga pampila sani, di sa piki. Ne mi fende wantu wooko fu kon wooko anga pampila sani, ne mi seeka mi tasi sitedi kaba moi, ne mi akisi en taki, efu a de fanowdu fu mi go anga a beibi, fu a á kee stress. Winsi fa mi o go a wooko, mi ná man de anga a beibi fu mi wooko, mi ede o span, ma mi sa go anga en, da mi fika en gi mama osu, fika gi den sama fi en, a ná wan problem. Ma efu a de fu mi go tu, taigi mi, da mi o saka sidon baka, da mi soi den sama taki mi ná man kon a wiki ya, bika mi á kisi moni ete fu gwe anga ala den pikin. Ne a taki no, i sa go. Ne mi taki okei. Ne mi seeka moi, mi covoiturage kon moi, mi anga en á kwali ye. Mi anga en ná kisi ná wan toobi. U de moi, lafu moi, taki moi. Okei, a pikin meisje ya so di i si lasi libi ya waka kon a mi, mi anga en u taki moi. Mi de e bosi en, mi daai lontu. Te wan pisi, a go a ini osu ini, mi dyombo a wagi, mi kon a Soolan. Di mi doo, mi bel en baka taki mi doo ye. Okei, mi anga en e taki ala sani. Munde a bel mi, mi taki fa ai go anga wan dda. A taki ala sama de moi, mi taki u nyan kaba, a pikin nyan kaba, a taki eeye. Fa a beibi du, a taki ala sama de moi, mi taki iseefi i nyan kaba, a taki eeye. Omen yali kaba yu anga a boi de be de? A sani di a be gwenti du kaba, efu na eerste leisi de? We, a 4 yali mi anga a boi de, okei. Noiti mi be si sowan agressif model fi en taki a be mishandel wan pikin ete. Ma enke fa wan mma anga wan ppa e puu kaasi gi en pikin, na so nomo a be gwenti du en. Efu na te mi e gwe, na so ai du kaba, mi á poi taki taki a ná so ai du. Mi ná e de ape. Ma noiti mi be si wan sani taki a sani ya be sa gi mi wan wenki taki a boi ya e mishandel den pikin. Noiti mi no be si en. Daarom meke te enke a dei fu tide, enke fa mi go doo go luku a pikin fu mi a ini koma ini, mi foondoo. Son leisi ai taanga gi mi te fu mi poti wan nyanyan kon a mofu, da mi luku taki a pikin fu mi no de moo fu mi nyan wan nyanyan. Ma di i go luku a pikin, na fu wan fasi u akisi so, na fu sabi a sowtu degré fa a sani pasa di i go luku a pikin. Fa a pikin be de, i si enke na anga lem kon na wipi, fu fa a pikin be de. Di mi saka a l'hôpital, mi no lon go na a pikin tapu, bika fa mi e wasi dede anga mi mma, da mi á wani lon go direct fu a pikin fokop. Ne mi de a doose na ape, mi akisi en taki san du a pikin, a taki na anga rima wipi a pikin. Ne mi taki, na efu anga rima wipi a pikin, a sani, da sani á du en to. Ne a taki, we, a mamanten en sisa be go wasi en, ne a kai a ini a wasi osu. Ne mi taki, ma da efu en sisa go wasi en, ne a kai a ini a wasi osu, saide a tyai en go wasi? Ne a taki fa mi de anga a beibi, da mi kon stress, ne mi sende en go a sisa fu a wasi en. Ne mi taki, oke, a bun. We, da te den data o kon, da mi o yee san du a pikin. Bika mi no lon go a ini se ete, mi de a doose. Di den data kon, ne den data kon a mi, ne den kon a mi enke, fa i sabi, mi kii sama. A ten de, den sikowtu, di mi anga den data e taki, ne den sikowtu teke a boi tyai gwe. Enke fa i sabi, wan moordenaar. Kon taki iseefi go si a boi. Mi go si a boi, te mi anga en taki, a taigi mi taki a á du sani anga a pikin. Mi akisi en taki, i lei, san i du anga a pikin? A taki a á du sani anga en. A de ai go wasi anga en sisa, ne a komoto kai a ini a wasi osu ini. Da na a sani de kande meke a abi a shock ne en ede ini. Ma da di den data kon, di mi yee te a kaba, a fasi fa a pikin de, da a leti enke a pikin be nyan wan sila kon mete. Da mi si enke fa a pikin kande a be subi a wan sani, ne kande fa a susu sani kai kon ne en, da kande na a sani de gi en a shock. Ma da te den data e go ondersuku, den data tyai a pikin go meke radio feifi leisi. Den á wani biibi san den si na a pikin sikin. Ne mi taki da a no kan, ne mi taigi mi mma taki da u begi gi mi enke mi sa go luku a pikin fu mi. Di mi go luku a pikin, ne mi faaw. Mi á biibi taki na a pikin fu mi didon de. Beina mi wani taki, sama abi a pikin di didon ya? Mi á biibi taki na a pikin fu mi ne en didon. Masin de a ini en nosolo toosi te a mu pasa go a ini en ede ini. Masin de a ini en mofu ini te na a masin ne en meke en boo meke tuke, tuke, tuke. Mi á biibi a sani di mi go si, di ala a pikin fesi koti koti so. Di mi luku en be a na ini, a gei enke di a fon mi en te, ne a kisi a tiki holi fa a á mu fon mi en moo. Toku a boi no luku, a á denki mi moo seefi. A fon mi a pikin fu mi enke a á be sabi mi noiti wan dei. Ala a hii se fusutan fu a pikin ya dede. Ne mi taki fa a kan taki wan hii se fu wan pikin mu dede? Ala en bee ini, sani basi, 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 basi a ini a pikin bee ini. Ma fa a masin be de, da den á be wani daai en, den á be man seke seke en, bika solanga den holi en tep, da en boo e wani swaki. I sabi te i losi, te wan dagu nyan wan pikin fanya, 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 te a dagu nyan a pikin nono fanya, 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 da a fiingi en iti. A so a pikin sikin de. Di mi go luku en, mi enke mma, mi á wani biibi taki na a pikin de didon de. Ala en ede so opo bigi so. Ala a pikin sikin di be si a tu nyoni so langa so. Mi luku taki a sani ya so a no kan. Kiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Wi e kee pina anga tyali anga ala a hii famii, a mama anga a dada di lasi a yonku pikin fu den ya. Ma wi e begi tu taki fu u poi taki fu seeka anga mofu, na kon u taki seeka anga mofu. Bika ala wi na a seefi, ala wi na a wan busikondee sama. Meke u taki anga useefi, fiti kon na a wan. Di na a ogii pasa so wan fasi kaba. Gaantangi fi yu di teke yu ten aliki anga luku a video ya.